Ассаламу алейкум, играми килигзавайбур. Къе квез за са чӀехи са няметдикай гаф гуда. Тир лагьайтӀа, ам чаз лазим я. Квез аквазвай гьикьван иер чкаяр ятӀа, гад я, катун цӀик я, никӀер гвенва. Иник Нежи хуьр я. Килига. Аллагьди ганва садлагьай, виридалай чӀехи нямет са мусурмандиз ислам дин вич я. Ислам дин я. Чна гьа няметдиз пара кьван шукурна кӀанзава ки, Аллагь субгьанагьу ва тааладиз чаз пайгъамбар ракъанва, Мугьаммад пайгъамбар, саллаллагьу алейгьи ва саллам. Чаз китаб ракъанва, гьадан чӀугундиналди. А ислам диндин мехсед за коротко лугьуда. Тир лагьайтӀа, а мехседдикай пара элкъвен жеда. Амма за са гъвечӀи куьриз лугьуда. Адан мехсед, пайгъамбар ракъурун мехсед, Аллагь Таалади и дуьнья халкьна затӀна, инсанри Аллагьдиз шерик къушмишзавай, месела, хъсан инсанар кьейила башламишзавай, яни через гьабурувай Аллагьдивай кӀан жез, эвлиянарвай, пирарвай, къванарвай, яни къванарвай, сирф къванарвай кӀан жез абур, яни вад туш, инсанар физвай пирал хьи, через гьа инсанралди Аллагьдивай кӀан хьун, яни гьим вич шерик лажали, ширк лажали. Яни гьабуруз дуьа ийизва, гьабуруз эверзава, акӀ жезва хьи, гьабуруз ван къвезвай хьиз, гьабурун как будто Аллагьдин, яни адаз, яни акьарзма как будто Аллагьди. Аллагь, яни Аллагьдиз гьакьван зайиф я ман как будто Аллагь. Аллагь субгьанагьу таала, Аллагь яргъал я хьи чалай. Гьалбуки Къуръанда чаз лугьузва хьи, заз дуьа ая лугьузва, за квез жаваб гун. Залай гъейри садазни дуьа ийимир лугьузва. Масадавай садавайни кӀан жемир лугьузва. Дуьа анжах Аллагьдиз ачир. Кьейидавай вичин чан алайбуру квез куьмек тийизвайбуру, кьейидалай кьулухъ гьикӀ куьмекда? Яни абурувай жезвач, гьам Аллагьди яратмишнавай, халкьнавай махлукьравай чаз куьмек жервал туш. Жеди, месела, чан аламаз авай фена адавай куьмек кӀан жеда. Кьейидалай кьулухъди адавай фена, яни са куьмекни чавай кӀан жедач. Яни гьам кӀан хьун ан чӀехи гунагь я, ширк я. Аллагь инкарун, Аллагь чӀалахъдин, месела, чил, цав, цавар, инсанар, вири шейэр, месела, мал-къара, ибур вири Аллагьди халкьнавай шейэр я ман. Ибур вири чаз гуьре халкьнава, тек халкьнава Аллагьди. Яни Аллагьди ибур халкьайла садни адак шерик тушир. Яни гьикӀ хьана и дуьа ийила, капӀ ийила, сив кьурла масадиз гуьре. Яни ибур вири и ибадатар тек са Аллагьдиз гуьре авуна кӀанзава. Хъсан амалар тек са Аллагьдиз гуьре авуна кӀанзава. Диде-бубадиз гьуьрмет тек са Аллагьдиз гуьре авуна кӀанзава. Къуншидиз гьуьрмет, садакьа, вири только Аллагь рази авун патахъай авуна кӀанзава. Яни аквазва только чун гьам я. Яни инсанриз къалурун патахъай садакьа ийизвай туш чна. Намаз чна инсанриз къалурун патахъай ийизвай туш. Инсанриз къалурун патахъай ийизватӀа, гьамни ширк я. Яни масадиз гуьре ийизмани, яни гьамни гъвечӀи ширк я. Гьа чукуна заз идакай рахаз кӀанзавай, чидиз завай гьикьван хъсан изагь ийиз хьанатӀа квез. Наз чуьнени чу фикирар лагьа, за им, яни са чӀехи, ан чӀехи няметрикай сад им я, яни идалай башламишзавайди вири шейэр. Яни им гъавурда кьун тавуна хьуй, яни и дин, ислам дин, и нямет гъавурда кьун тавуна хьуй, Аллагьди чаз им къалурнавай дуьз рехъ. И рекье чун фин тавуна хьуй, чаз Аллагьди гьикьван гайитӀани мецин няметар гурай. Тасаввур, тамаша, дагълар, ибур дагъ чаз гуьре халкьнавайди Аллагьди. Мелчи, ибур вири чил, цав, гьикьван аяр, ибур вири чаз гуьре халкьнавайди Аллагьди. Чун яшамиш хьурай лугьуз и дуьньядал. Яшамиш хьана вичиз шукурай лугьуз. Яни адаз шукурда, адаз вичиз са цуьнни игьтияж авачир. Чаз игьтияж ава Аллагьдиз ки, яни чна шукурна кӀанзава, чна шукурна кӀанзава ки Аллагьди чи рузи пара ийидайвал. Аллагьди Къуръандин лугьузва ки, заз шукурна хьуй, за куь рузи мадан пара ийида лугьузва. Яни ча маса, яни Аллагьдиз чаз игьтияж авай туш. КӀант вири кафирар хьурай, чил, цава, вири инкар Аллагь. Аллагьдиз са зиян гуз жедач инсанривай. Ада кьазан туш. Яни чна инкарни лугьуз, чна капӀни чна лугьуз. Аллагьдиз вуч жезва кьван? Чна чаз зиян гузва. Чна капӀзавач, чна чаз писвалзава. Чна чаз зулумзава. Икьван шукур, икьван няметар гуз мад Аллагьдиз асивалзава. Аллагьдин гафариз яб гузвач. Хъана са мусурман я лагьана, са хъана са Къуръан кӀелзавач. Яни бес чаз Аллагьди SMS я ман, мегьчуьн. Гьидан ада SMS-ар кӀелдай чун? И Аллагьди чун халкьнавайдан SMS чна кӀелзавач. Къуръан чна тунва са полкада вунал руквади къенева. Ида ам Къуръан кӀелун патакай, кӀелна, амал авун патакай чна ам Къуръан. Я жуванбур, я лезгияр. Зун и каналдин мехсадни, яни са мехсадрикай садни диндикайни са рахун я. Яни чизвач, заз чизвач, чиз лугьун я. Заз гьи гафар лугьуз кӀанзавай квез, заз кӀанзава ки цуьн авурда кьуна, заз кӀанзава ки цуьнена хъана са китаб кӀелна, мусурман гьакӀ квез, гьакӀ квез мусурман лугьузда, хъана китаб кӀела, хъана Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин гьаят кӀела, яни и пайгъамбарар квез гуьре ракъанайди я, и инсан вич квез гуьре халкьнава Аллагьди. Аллагь Къуръанда лугьузва ки, за инсанарни жинарни лугьузва, анжах вичиз ибадат авун патакай халкьнава. Гила чна лугьуда, ибадат са намаз. Ибадат са намаз туш. Ибадат са намаз туш. Ибадат Аллагьдиз хуш къвезвай гьар са гаф, гьар са амал ибадат я. Аллагьдиз хуш къвен тийизвай гафар, амалар ибадат туш. Яни хъсанвилерни кӀанзава чна. Яни а дуьньядиз фин патакай чна ина кӀватӀна кӀанзава са шей, амалар, хъсан амалар кӀватӀна кӀанзава. Яни и а дуьньядиз фейила чаз амалрилай гъейри са шейни амукьзавач. Яни мулк, кӀвал, югъ, паб, аялар, малар, къалар, вири амукьзавайди я и дуьньяда. Чаз галаз физвайди са амал я. Хъсан амалар. Хъсан амаларни пис амалар. Яни уьмумиятла амалар физва. Гьабуруз гуьре Аллагь سبحانه وتعالى адалатлу я. Гьабуруз гуьре чна са-сад жаваб гурвал я. Ина ихьтин са четинвал авач. Просто инсанриз нафс ава, инсанриз нервияр ава, инсанриз шагьват ава. Яни чун нафсина шагьватриз, нервийриз чун поддаваться хьана хьуй, мад вуч хьана? Чаз Аллагьди акьул гана хьуй, чна акьулди управлятьна кӀанзава жи бедан. Чаз гьар са кӀан шей тӀуьна хьуй, гьар са кӀан шей авуна хьуй, яни жи вязият хъсан жедач. Аллагьди чаз акьул ци ганвайди? Хийир Аллагьрал сарфин патакай ганва чаз акьул. Яш зун пара элкъуьн тир, пара элкъуьнал галатзавайди я инсанар. Амма са мали тиртӀа, са маса, са развлекательный са шей тиртӀа, инсанар галатзавач, икьван ятӀани яб гузва. Силда ам рикӀиз, нафсиниз хуш я, амма са хийирлу са гаф, са илимдикай са гаф пара яб гудач, яни жамаат инсанри. Инсанар анжах, яни лишь бы фикирдин, лишь бы са чилиз тамаш, чилиз цавуз тамашна са дуьшуьнмишдин. Аллагьди чаз лугьузвач ки гьакӀ буьркьуьд хьиз заз ибадат ая. Аллагьди эвел лугьузва ки Къуръанда, чилиз цавуз тамаша, квез вушар ганватӀа, жуваз тамаша, инсандиз гьикӀ халкьнаватӀа, гьикьван, гьикьван къилиз сложный халкь авунатӀа чун Аллагь سبحانه وتعالىди. Ади живилар, живилар гьикьван чӀехи нимет тир. А нимет чна и дуьньядиз дегишардач. И дуьньяда чаз авай мулк вири гана хьуй. Чна а нимет ам кьве вил акъудна гудач. سبحان الله, идаз гуьре шукур дишни бес, идаз гуьре Аллагьдиз ибадат дишни? Эн чӀехи шукур ибадат авун я, капӀ ийин я, сив кьун я, гунагьрилай яргъал чун я, им эн чӀехи шукурар гьибур я чан. Яди ки ая чаз хуш къвезватӀа, эцигна лайк, эцигна, чна куь фикирарни лагь, алава я, яни абурни гафарни лагь, квекай кӀаник, агъуз вецӀала, видеоди кӀаник агъуз вецӀала. Иншаллагь, гьана коммент кхьидин чка ава. Актив хьухь, лезгияр. Сагърай, Аллагьди квез виридаз куьмек гурай. Саламат хьурай Аллагьди куьн. Аллагьди квезни капӀдин, сивер кьадин, яни дуьз гунагьрилай яргъаз жедин общий виридаз къару хьурай. Сагъул, саламат хьурай. Ассаламу алейкум.